ምን ራድዮ ክርን ገቢል ኤርትርያ በርናምጅ ትግራይት አስረ ሰላመቼ ዲብ እቀድም ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅና ግንአም እብ ተኽባር ለሰዓት እቀርእ እግልኩም። ዲብ አቃሊም ጋሽ በርካ ወዐንሰባ ምን ለህላ መርከዝ ክልኩል፣ ማሌ ዮም 30 ኦክቶበር እብ ለገብአ ፍሑሳት ላቦራቶሪ ክልኦት መዋጥኒን እብ ኮሮና ቫይረስ ከም ሐመው እኩድ ህላ። እሎም እት ለሐልፈ ሳምኖታት ቅሩብ ገበይ ጥልቅት ምን ሱዳን ወአቶብያ ለአቅበለው መዋጥኒን እት መርከዝ ክልኩል አንቶሬ እቅሊም ጋሽ በርካ፣ ከምሰልሁማ ሐመልማሎ እቅሊም ዐንሰባ ለጸንሐው ቶም። እምበል እሊ ለቫይረስ እንደ ጸንሐ ዲቦም እት ስብዳልያት እቅሊም ጋሽ ባርካ እንደ ሰክበው፣ መራዐየት ሕክምና ገብእ እግሎም ለጸንሐው ሰብዕ መዋጥኒን እንደ ሐየው አስክ መሳክቦም ትሳርሐው። እብ አሳስ እሊ፣ ትርትያብ ዓመት ዕልብ ናይ እብ ኮሮና ቫይረስ ለሐመው መዋጥኒን አስክ 463 ባጽሕ ህላ። 412 ምን እሎም እብ ለገብአት እግሎም መራዐየት ሕክምና እንደ ሐየው፣ ምን ስብዳልያት ለሳርሐው እት ገብኦ፣ 51 ህዬ ምን ልሰዕ እት ስብዳልያት ሳክባም ህለው። እት እቅሊም ጋሽ ባርካ ሕማም ወሰፍረ ለክህለ ሕሩያት ናይ ሐሊብ ንዋይ እብ ረዝቆት፣ ጽበጥ ሐሊብ ወስጋ እግል አብዝሖት ትገብእ ለህላ ጅህድ ፍገሪት ከም ትረከበት ምኑ ሰብ መህነት ወመተውበት ሸርሐው። ተቅሪር ምን መንሱር ዑስማን። እት ፈሬዕ ውዛረት ሐርስ አቅሊም ጋሽ በርካ መስኡል ወሕደት ርዝቅ ስጋ ወሐሊብ አሰይድ ገረዝጊሄር ዘርእስላሴ እት ለሀበየ ሐብሬ፣ ለበርናምጅ እብ 240 ሕሩይ አጅናስ ሐ መርያ ወ20 ጋሙስ እት ሰነት 2009 ክም አስተብዳ፣ ወእት 10 ምዴርያት ክም መደዳ ሐቆለ ሸርሐ። እትሊ ወክድ እሊ፣ ዕልባ ዲብ 1100 ክም ወሰከ ሸርሐ። እት ምዴርያት ሀይኮታ፣ ተሰነይ ወአቁርደት ለሸቁ መተውበት ለትወዘዐት ሐ ጋሙስ በርክት ክም ህሌት፣ እትለ ብዕዳት ምዴርያት ላኪን ክመ ለልትሐዜ ተጠውር ክም ኢሰጀላ ለሸርሐ አሰይድ ገረዝጊሄር፣ ለሐ ምስለ ድዋራት ለትናስብ ሕማም ለትክህል ወብርኩት እተይ ሐሊብ ለተሀይብ ክምሰልታ፣ እት ክል ሰነት ሰበት ወልድ ህዬ ሕሪት ክምሰልታ ሐቆለ ወደሐ። ሐረስቶት እግል ረዝቆታ ጅህድ ትሩድ እግል ሊደው ተሐሰባ። በዐል መቅደረት ወጀዶት ሐሊብ እት ምዴርየት ሀይኮታ ሻብ ዮሐንስ ገብራይ እብ ጀሀቱ፣ እት መንበት ናይለ በርናምጅ ለትወዘዐት 35 ረአስ ምን ሐ፣ እትሊ ወክድ እሊ ሐድ 300 ረአስ ክም በጽሐት ሐቆለ ሸርሐ። 140 ሐረስቶት መትነፈዐት ለአብካት ጋብአም ክም ህለው አፍሀማ። እት ምዴርየት ሀይኮታ ለህለው ተዋቤን ሐ ጋሙስ እብ ጀህቶም፣ ለተሀየበቶም ሐ ጋሙስ ምስል ድዋሮም ለትናስብ ወዲብ ጽበጥ ሐሊብ ለልትሐመድ ፍገሪት ለተሀይብ ሰበት ተ፣ እግል ትብዛሕ መታብዐት ትርድት ወከናካን ክም ወዱ ዲበ ሸርሐው። ምግብ ስካን እዳረት ሙዲርየት ሀቡረ ላተ ዐሪታይ እብ ደረጀት ደረጀት ተምም እግሎም ለህላ ከደማት እጅትማዕየት እት መትሐያስ መናበረቶም ፍገሪት ዐባይ ወዴ ከም ህላ ሐበረው። እት ራስላም ቀደም እላም ለዳለ እግሎም ከደማት ድራሰት ዓፍየት ማይ ወብዕድ ምን ከረን ለልትመደድ ለጸንሐ ቀጥ ከህረበት እት ሐያቶም ወተጠውር ድዋሮም ተቅይር ፍዕል ከም ወዴ ለቦም ታት ደማነ ሸርሐው። ዲብ ማሰት ከህረበት መስኡል መሽሩዕ እቅሊም ዐንሰባ ሻብ ዳዊት ረካ እግል ኤሪነ ለሀበ ሐብሬ፣ ለልሰርገል ህላ ሽቅል ዝያድ 65 ኪሎ ሜትር ይም ለበ ከጥ ከረን ሀበሮ፣ ዋትዶት ዐሙድ ወመትመዳድ ክጡጥ ከም ከምክም ሐቆለ ሸርሐ፣ ለሽቅል እንደ ተመ ዐዳድ ከህረበት እት አብያት ናይ አትዮ ሽቅል ከም አንበተ አመራ። ለበርናምጅ ዲብለ ሙዲርየት እብ ደረጃት ደረጃት እግል ለአተላሌ ከምቱ ለሐበረ ሻብ ዳዊት፣ ዲብ እዳራት ደዋይሕ ቀርዖበል፣ ገለት ወፍልፍሌ መትመዳድ ክጡጥ ገብእ ከም ህለ አፍሀማ። ዲብለ ሽቅል ሻርኩ ለህለው ሰብ መህነት እብ ጀሀቶም ሸዐብ መብደእ ላቱ ከደማት እጅትማዕየት እንደ ረክበ መናበረቱ እግል ለአትሐይስ ገብእ ለህላ ጅህድ ርሐት ደሚር ከም ከልቀ ዲቦም ሐቆለ ሸርሐው ለእብ ክል ድዋራት ገብእ ለህላ ሰዳይት ሐመደው። ሙዲር ሙዲርየት ዐሪታይ ሰይድ እብራሂም መሐመድ ለሀበ ሐብሬ፣ ምን ረውዳት አስክ ዐላይ ደረጀት ለለደርሳ መዳርስ፣ ዕያዳት፣ ሙጅተመዕ ወብርክት ለቤለያ ማሳት ትጃረት ዲብ ሽቅል ትሩድ ከም ህለ ሐቆለ ሸርሐ፣ ምስል መትአታይ ከደማት ከህረበት ዲብ ልሒሳ ደረጀት ከም ተአሳድር ወደሐ። ስካን ሽብህ መዲነት ገልዓሎ እብ ሐድ ሐምስ ሚልዮን ናቅፈ ለዳለ እግሎም፣ መሽሩዕ ቀረቦት ማይ ጽሩይ እት ሐያቶም ረሀየት ከም ከልቀ እግሎም ሐበረው። ህቶም እግል ኤሪነ ለሀበው ሐብሬ፣ አዳም ወንዋይ ምን ሐተ አካን ሰቱ ከም ጸንሐው እንደ ፈቅደው፣ ሕኩመት እግለ ምሽክለት ናይ መብደእ ሐል እግል ልምጸእ እበ ለነስአተ ከጥወት፣ ኩሉ ለተምም መሽሩዕ እት ከብድ ዐዶም ሰበት ሸቄት እግሎም ማይ ጽሩይ እግል ልስተው ከም ቀድረው ሸርሐው። ማይ ጽሩይ አሳስ ደማን ሐያቱ ለቤለው ስካን እበ ረኩብ ህለው ከደማት ወዓፍየቶም እንዴ ተዐቀበት ወዲብ ሐያቶም መስኩበት ራክባም ከም ህለው አፍሀመው። ለመሽሩዕ እት ክርዓት ምን ማይ ለልትበገሶ ሕማማት ዶር ዐቢ ከምሰል ቡ ለሐበራ ሙዲር ሙዲርየት ገልዓሎ ሰይድ መሕሙድ እብራሂም እብ ጀሀቱ፣ ደማነቱ እግል አከዶት ልሸቄ ዲቡ ከም ህለ ሐበራ። ለመሽሩዕ ምን ዔላ አስክ ምግብ ናይላ ሽብህ መዲነት ዝያድ 2 ኪሎ ሜትር ለልትመደድ አነድር፣ 500 በርሚል ማይ ለጸብጥ ባስከት ወሰለስ ማይ ለወዝዐ ንቃጥ ከምክም። መትንሴትና አኽባር ዲብ ለታምህናም ዘህየ ምስለተ ለጽበጥ በራምጃትና ጸብሐት ኬር ወበርከት።